प्रभु, साँच्चै नै चु सेमहेन्से, जति पनि ह्राङला जा जमेगदे प्रभु अनलाइनरी भन्ने चुरी पोप तसी मान्मी, गिकखेन सेम तसी मान्मी, ह्राङला भइगो लबान, ह्राङला प्रशंसा जयकार लबान मुला। चु आराधनारी ह्राङसे ग्रहण लसीगो, ह्राङसे राज्य लसीगो प्रभु आबा। तिग्दा भिसम ङन्से ह्राङदा आराधना फुल्बाला कारण चा ह्राङ चा चु आराधनाला योग्यला परमेश्वर हिन्ना प्रभु आबा। धन्यवाद। ह्राङदान सदा सर्वदा महिमा, प्रशंसा, आदर, भक्ति, इज्जत, मान, सम्मान, ज्ञान, बुद्धि, वैभव, सारा जम्मान चु तामगदे, चु स्हेगदे ह्राङदान तगै भिबान पवित्र आत्माला शक्तिग्याम ख्रीष्ट येशूरी परमेश्वरदा प्रशंसा भइगो तगै। येशू ख्रीष्टला छानरी। आमेन।